Allora, appuntu, ci voli dì tù appena cumu tù ti sì preparatu per sta pezza quì, perchè ùn hè micca calma. Bè, appena. Allora, aghju fattu tantu affare. Bè, aghju imparatu, po dopu, bè, ne sò, ma... Perchè t'anu datu un testu cusì o ci hai participatu à travaglià? Ah, nò, appena, micca. Noi eramu un gruppu chì scrivia, bè. Quale sò quelli? Eh bè, sò dui quì. Chì poi vulete? Il est dans le rôle. Il est dans le rôle. Bè, bè, aiutate, aiutate, Raghjò. Ah nò, ùn hè micca bisognu di canna, allora. Ah, bon, va bè. Bè, bè, Je viens où ? bè. Quale hè là? Allez, viens. La musichetta. Ah, segretaria. Ah, segretaria. Dunque, scrivia, poi. Voilà. Dunque, avia un bon gruppu chì scrivia bè. È sò, cumu ti chjami? Peppè Don Saverio. Peppè Don Saverio. Voilà. Quant'anni hai? 14, enfin, 15 di ghjugnu. Enfin, un mumentu. È allora, u corsu. Eh? U corsu, cumu... Ah, bè, eiu aghju imparatu u corsu, eh. Eh? Ùn parlu micca. Eiu aghju imparatu u corsu è dopu u francese. À 4 anni parlavu francese. Dopu aghju imparatu à a scola. Ti sì scurdatu o sì sempre capace? Ah nò, basta. Parli francese, nò? Sì. Ti piace u teatru? Iè, iè, iè. Hai l'occasione assai di ghjucà? Nò, ghjucà, micca troppu, nò, ma mi piace più andà à vede. Iè. Iè. Ci poi dì appena ciò chì t'hai da dì, cum'è rollu, cum'è persunagiu? Eh bè, era vera. Nò, in generale, in generale. In generale, allora hè intarissable, eh. Iè. Piantate più, allora, perchè quì... Dì a to passione. Allora, bè, di veraghju, sò andatu in Parigi è sò andatu à vede à ghjucà à Michel Galabru à u teatru. È eiu aghju avutu un ritrattu è m'hà fattu, m'hà signatu una... Ma dicci appena, cioè, a to impressione davanti à un attore. Ah, era forte, eh. Ah, iè, era, va bè, 92 anni, eh. Ah, eiu, bè, da parte torna, da parte di Gérard torna. Allora, era in forma, ma era cù Martin Lamotte. Ah, ùn era micca listessu, eh. Eiu preferiscu Galabru, perchè ellu impruvisava megliu, era più, tandu era più vechju. Iè, perchè eranu scritti, è ellu leghjia sempre Martin Lamotte, è Galabru ellu nò, cunniscia un tuttu. È chì pezza era? Chì pezza era? Les Diablogues. De Dubillard. De Dubillard. Voilà. Conta appena, cioè, perchè eiu ùn la cunnoscu. Ah, iè, bè, enfin, ùn hè micca una pezza di teatru, eh. Sò picculi scenetti, quelli sketch, è bon, dans le domaine de l'absurde. È dacci un esempiu, dai, qualcosa di... Ah, ci n'era parechji, ci n'era le Compte-gouttes, il y avait Bérénice, il y avait l'alpinisme, et puis à la fin, ma era bon, dicci appena. Allora, le Compte-gouttes. Le Compte-gouttes. Ah, comunque, ùn hè micca... Nò, ma dicci appena, cioè, chì noi ùn sapemu nunda. Una passatina. Ah, bon, allora, Martin Lamotte face 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 è 10. Galabru face: « Ah, vous êtes sûr qu'il y en a 10 ? » « Ah oui, oui. » « Ah, moi, j'en ai compté 13. Enfin, 12. La dernière, c'était une bulle. » « Mais vous êtes sûr que c'était... » « Ah oui, mais enfin, maintenant, je suis plus sûr. Bon, je vais les faire remonter. » « Ah oui. » « Ah, vous l'avez acheté où, votre compte-gouttes ? » « C'est ma maman qui l'a acheté, de Besançon. » « Ah, et il peut pas remonter. » « Ah, c'est pas... » Voilà. È allora, ùn t'hè mai venuta in capu l'idea di dì, è s'o u fessi in corsu? Perchè u contu u poi fà in corsu, ciò chì t'hai cuntatu quì, perchè ùn u faci micca in corsu? In più, u sketch cusì ti porti in tè, u poi fà, op, subitu, subitu. È po ghjucà lu... Bè, ghjucà lu, voilà. Ti prepari per u 9 d'agostu, invece di purtà tutti i to cumpagni, ti ne vai solu, cusì.